Quadratic equation i chih chiangin a, ax square plus bx plus c is equal to 0. Hiai a kipiak kha a, b, c chihte real numbers hi in, hiai a pen kha 0 toh kikim theilou. Hiai a chih pen kha 0 toh kikim theilou. Huchibang a kipiak chiang a kha variable x a ding a quadratic equation a chi hi. Huaiziak a quadratic equation definition kha kon piak pen a chih chiam te de, ei pansan a, a definition dang khat derive te hi. Huchibang a quadratic equation i chih chiang te bang ta le, root chi nih a nei tia, root khat pen kha alpha in a i chiam tia, a root khat nawn pen kha beta in a i chiam te hi. Hiaite bang ziak a poimoh hiam i chih chiangin a, sum of the root i chih chiang alpha plus beta i zang zel a, product of the root i chih chiangin a alpha beta i zang zel a. Hiai sum of the root a kipiak chiangin a minus b by a in a i gen a. Tua ban a product of the root i chih chiangin kha c by a. Formula hiai tegel chiam te ding hi. Discriminant hi, hiai kha b square minus 4ac. Hiai in poimohna lian tak a nei ziakin a, hiai kha na chiam te te ding hi. Oh, quadratic equation hi mi algebraic method zangin a, a chi nih na kibawl te a, a masa pen tu factorization. A nihna pen tu completing the perfect square. Hiai tegel kizang ta hi. Class a i et sam a, method of completing the perfect square chih pansan in a, formula khat derive na i en ding a. Solve ax square plus bx plus c is equal to 0, where a is not equal to 0, by method of completing the perfect square. Huai pen kon gelh sese kei ding a. Solution dingin a, i given equation kha hiai gelh, va gelh tak ding ahi dia. Ax square plus bx plus c equal to 0. Hiai hi chiang a, hiai tengteng term khat dan a koih in a, 4a pansan in ax square plus bx plus c is equal to 4a into 0. Hiai kha, hiai a gelh, kon gelh sese kei dia, multiplying both sides by 4a. Huchi hileh, hiai en nawn leu chin, hiai lampang kha 4a into 0 i chih kha 0 i ve maw, 0 toh kile multiply peuhmah 0 i ve. Huchi hileh, hiai lak teng a multiply khe leu chin, 4 toh a coefficient a omlou chiang a 1 ve chin. So 4 1 is 4. A toh a multiply leu chin, a nih ve chin, hiai chiang kha a square. Hiai lak teng a x square. Ha. Tua ban a hiai in kha hiai lak teng a tegel multiply nawn ding. Huchi hileh 4 coefficient omlou ziak a 1 toh multiply na. 4 1 is 4. Hiai a a, b toh x nawn ni ve. Tua ban a hiai toh non multiply nawn leuleu chiang a kha bang zang ding ahia chih leh 4ac. Huchi hileh, hiai en leu chin, hiai tegel in square nei, hiai 4 kichi kha 2 into 2 hi ve, equals to 4. Huchi leh hiai kha 2 square equal to 4 chih gelh leu chin hi ve. Huaiziak a hiai pen 2 square a square x square plus, hiai 4 bangchibang kigelh thei hiam i chih leh, hiai dan a kigelh thei. Huaiziak a 2 into 2 into abx chih a gelh in, huaiziak a 4ac equals to 0. Hiai tan kina kha. Huchi leh hiai tengin square nei hileh, a square pen uh i gen gige, square common a i lak chiang a bracket toh lam a kigelh sese. Ha. Huchi leh hiai teng kha 2ax suak ta chih ahi ve. Hiai en nawn leu chin plus 2 into 2abx. Mathematics i khoh chiang a, a omlou pi leh omsak hi chih chih. For example dingin a, minus b square plus b square. Hiai kha bang ahia, 0 i ve. Huchi hileh a omlou pi hiai pen va guang mawk in a, plus b square minus b square plus 4ac equals to 0. Maw, a ziak a hiai tegel cancel leu chin hiai pen a answer kikhek tuan lou ding ve. Huchi hileh, hiai en leu chin, a square plus twice, hiai teng kha bang, a, na thei siam lou ding, i man kon thei lou ding. Hiai lak teng a ax nei, hiai lak teng a x ko tu masa dia, b answer kikhek tuan lou maw. A square plus twice, hiai teng kha a i ve. Huchi hiai pen b dan a leu chin, b plus b square. Hiai teng tan non lak chiang ua kha bangchibang a gelh khe thei ahia chih leh, a square plus twice ab plus b square i chih kha a plus b whole being square ve. Huchi leh hiai tang ve ta. Hiai tegel kha taklam a koih di leu chin noi da. Hiai pen minus a i chiang a taklam a non koih chiang a kha plus in b square. Maw, hiai pen plus a i chiang a taklam a non koih chiang a kha minus a di. Huchi hileh, hiai a kha square pen hiai lam a transfer leu chin noi da. 2ax plus b will be equal to root over b square minus 4ac. X chauh koih leu chin. Answer bang i mu dia leh. Hiai pen na transfer chiang a kha minus, maw, b, i di. Huai chiang a root i chih kha plus or minus hi di te ve answer. Huaiziak a plus or minus root over b square minus 4ac. Huai chiang hiai lak teng a leh chin. X chauh i koih leh, hiai tegel kha multiplication a i chiang a taklam a non koih chiang a kha divide a pai na. So, x value bang hiam i chih leh minus b plus minus root over b square minus 4ac. Huchi hileh, hiai lak teng a plus minus bangziak a kinei sese hiam i chih chiang in a, plus leh hithei, minus leh hithei. Huaiziak a solution set leh kichi ve. Huchi hileh, value of x kha minus b plus root over b square minus 4ac divided by twice a. Ahihkeileh, na x value kha minus b minus root over b square minus 4ac by twice a. Hiai tegel na solution set kichi ve.